ཟེར་བ་ནི་རེད་ཟེར་ན། ཐོག་མར་དགེ་བ། བར་དུ་དགེ་བ། ཐ་མར་དགེ་བ་ཟེར། རང་དང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་བདེ་བ་ཟེར། རང་གཞན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཟེར། དེ་མོ་ཟིག་གི་ཆ་ནས་ད་ང་ཚོ་བོད་འདི་ཕྱིར་ར་འཁོར་རེ་འདང་ཟིག་རྒྱག་རྒྱུ་ད་ཚོ། བོད་མི་རིགས་འདི་ཧ་ཅང་རླབས་པོ་ཆེ། དཔེ་བཞག་ན་ང་ཚོ་གི་འདུག་ས་གི་སྦྲ་ནག་ལྟ་ བུ། ལ་ལ་གིས་ན་ངས་北京大学གི་ནང་ནས་གཏམ་བཤད་འདི་མོ་ཟིག་བཤད་མྱོང་བ། ངའི་འདྲི་ཚིག་ཆི་ཟིག་ཡིན་ཟེར་ན། ང་ཚོ་བོད་འདི་སྦྲ་ནག་གི་ནང་གི་ཆི་ཟིག་འདུག་དགོས་དོན་རེད། ཁང་བ་ལས་མ་ཤེས་ནི་ར། ཁང་བ་ལས་མ་ཐུབ་ནི་ར། ཁང་བ་ནང་ནས་བསྡད་ན་མ་འདོད་ནི། ངའི་དྲི་བ་དེ། དེ་ཁྱེད་རྣམ་པ་གིས་ར་དེ་རིང་ངས་ཁྱེད་ཚོར་དྲི་བ་གནང་། ང་ཚོ་བོད་གི་སྔ་རབས་པ་ཚང་མ་ཁང་བ་ལས། ཁང་བ་ཟིག་དེ་མོ་ཁང་ཆག་ཟིག་ལས་མ་ཤེས་ནི་ར། འོ་ན་དེ་ཁང་བ་དེ་ལས་རྒྱུ་གི་ཚུལ་མེད་སོང་ནི་ར། འོ་ན་ཡང་ན་ཁང་བ་དེ་ནང་གི་བསྡད་ན་མ་འདོད་ནི། བོད་གི་སློབ་གསོ་སྒྲུབ་དགོས་ན། སློབ་གསོ་གི་མཐར་ཐུག་གི་འབྲས་བུ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། སྤྱི་ཚོགས་དེ་ཞབས་འདེགས་སྒྲུབ་དགོས། འོ་ན་སྤྱི་ཚོགས་ཞབས་འདེགས་སྒྲུབ་ན། སྤྱི་ཚོགས་ཞབས་འདེགས་ཡ་ས་ཡང་ང་སྒྲུབ་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། འདུག་ས་གི་ཁང་བ། ཟ་རྒྱུ་གི་ཟ་མ། འགྱོ་སྤྱད་གི། འུ་ཚོ་ཡིན་ན་ད་རྒྱ་གི་བཤད་མ་ལོག་ན་吃穿住行རེད། ཟ་རྒྱུ། གོན་རྒྱུ། འགྱོ་རྒྱུ། དེ་ར་དེ། ད་དེང་སང་འཛམ་བུ་གླིང་གི་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པའི་འཕེལ་རྒྱས་གི་དེ་མོ་གི་བསམ་བློ་མཐོན་པོ་ཟིག་གི་ཆ་ནས་ཕྱིར་ར་འཁོར་རེ་ང་ཚོ་བོད་འདི་ལྟ་རྒྱུ་ད་ཚོ། དཔེ་ནས་ཡིན་ན་གཞན་པ་ཧར་ར་ཞོག་དང་། སྦྲ་ནག་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་རྒྱུ་ན། སྦྲ་ནག་གི་ནང་ནས་ལག་ཆགས་ནོ་གི་མི་རིགས་དེ། ཁྱེད་ཀྱིས་བལྟས་ ཡ། ངས་བལྟས་ན་མི་ཚད་ལྡན་ཟིག་རེད་བསམ་གི། མི་ཚད་ལྡན་ཞེས་པ་དེ་ཆི་མོ་ཟིག་གོ་དགོས་ནི་རེད་ཟེར་ན། ངས་བལྟས་ན་ཆ་རྐྱེན་གཉིས་ལོངས། མི་ཚད་ལྡན་ཟིག་ན་ཆ་རྐྱེན་གཉིས། ཆ་རྐྱེན་གཉིས་ཀ་གང་རེད་ཟེར་ན། ལུས་ཕུང་བདེ་ཐང་ཅན་ཟིག། རིག་པ་གསལ་བོ་ཅན་ཟིག། དེ་མོ་ཟིག་རེད། མྱི་ཟིག་ག་མཚོན་ན་ལུས་ཕུང་བདེ་ཐང་ཅན་ཟིག། སྟོབས་དང་ལྡན་པ། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། འོན་ཀྱང་རིག་པ་དེ་ཧ་ཅང་དྭངས་མོ། རིག་པ་གསལ་བོ། རང་ག་འདང་རྒྱག་ཤེས་ནི་མི་ཚད་གི་གཞན་ལ་འདང་རྒྱག་ཤེས་ནི་ཟིག། རང་གི་བདེ་སྡུག་དེ་དོན་དུ་གཉེར་ཤེས་ནི་མི་ཚད་གི་གཞན་གི་བདེ་སྡུག་ལ་སོགས་པ་ལ་སེམས་ཁུར་བྱེད་ཤེས་ནི་ཟིག། ཚེ་འདི་གི་བྱ་བ་སྒྲུབ་ཐུབ་ནི་མི་ཚད་གི་ཚེ་ཕྱི་མ་གི་དོན་དག་ལ་སོགས་པ་ཕན་ཆད་དང་འདང་རྒྱག་ཤེས་ནི་ཟིག། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་ན་དེ་རིག་པ་གསལ་བོ་ར། དེ་མོ་གི་མྱི་ཚད་ལྡན་དེ་གང་ནས་བྱུང་ནི་རེད་ཟེར་ན། ངས་བལྟས་ན་འབྲོག་པ་གི་སྦྲ་ནང་ནས་བྱུང་ནོ་གི་མི་རེད། ང་ཚོ་བོད་གི་མི་རེད། དེ་ཚོ་ཚང་མ། དེང་སང་ཡིན་ན་ད་ཅིག་རིག་གནས་སྦྱོང་དགོས་ཟེར་རེད། ཞ་ཡི་རྩེ་རྒྱུ་ད་ཚོ་རྩེ་བའི་དུས་སུ་རྩེ་མི་ཐུབ། དར་བའི་དུས་སུ་གཟུགས་པོ་དར་མི་ཐུབ། ཐ་ན་ཞ་ཡི་དེ་ཚོ་ཧ་ནི་གཉིད་དགོས་ཀྱི་ད་ཚོ་གཉིད་རྒྱུ་གི་དུས་ཚོད་ར་མེད། ཉག་མ་གཅིག། ན་ནིང་གཞེས་ནིང་2006 གི་ལོ། ངས་འདི་ནས་ཚོགས་འདུ་ཟིག་བསྡུས། ད་ཕྱི་སྐྱོད་འདི་མོ་གི་ཚོགས་འདུ་ཟིག་བསྡུས། ཚོགས་འདུ་གི་ནང་དོན་ཆི་ཡིན་ཟེར་ན། རྒྱ་སྐད་གི་ནང་青藏高原可持续发展研讨会། མདོ་དབུས་མཐོ་སྒང་གི་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པའི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་འདུ་དེ་མོ་ཟིག་བསྡུས། དེའི་ནང་ང་ངས་གདན་འདྲེན་བྱས་ནོ་གི་མཁས་པ་སུ་ཡིན་ཟེར་ན། 英国གི་མཁས་པ་ཟིག་གདན་འདྲེན་བྱས། 英国གི་འཛམ་གླིང་གི་ད་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པའི་འཕེལ་རྒྱས་གི་སྐོར་གི་ཨ་ཏི་གི་མཁས་པ་རྩེ་མོ་ཟིག། འཛམ་གླིང་རང་བྱུང་ཐེབས་རྩ་ཚོགས་པ་གི་ང་ཡོན་བདག་བྱས། ཁོ་གི་གཏམ་བཤད་ཉི་མ་མང་ང་ཟིག། ངི་ཆོ་རེ་ལ་བཤད་རྒྱུ་མང་ང་ཟིག་ཡོད་གི་ར། དེ་ཧ་ནུ་བཤད་ནི་མང་སོང་། ངས་དྲི་བ་ཟིག་ཆ་ཟིག་དྲི་བ་བཞི་བཏོན་ན། དེ་རིང་ངས་ཁྱེད་ཚོར་ངའི་དྲི་བ་འདི་ཚང་མ་ཅིག་བཤད་ར། ཚང་མ་གིས་བསམ་བློ་ཐོངས། དེའི་ལོ་ཡིན་ན་ 2006 རེད་མོ། 2007 གི་ལོ་ང་ཚོ་ལྷ་ས་ཡིན་ན་མེ་འཁོར་ཐོན་ནི་ར། ངས་ཁོ་ག་དྲི་བ་དེ་ཡིན། སྤྱིར་བཏང་གི་མེ་འཁོར་དེ་ཡིན་ན། ད་འཕེལ་རྒྱས་སོང་ནོ་གི་མཚོན་རྟགས་ཟིག་རེད། རེད་དྲ་ར། མེ་འཁོར་དེ་གི་ཁུ་གི་མཐར་ཐུག་གི་ཁུ་གི་བྱེད་ལས་ཁུ་གི་དགོས་པ་དེ་ཆི་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད་ཟེར་ན། ཁུ་གི་སྐྱེལ་འདྲེན་བྱེད་དགོས། འོ་ན་ང་ཚོ་བོད་ར་མཚོན་རྒྱུ་ན་སྔོན་ཆད་ར་སྐྱེལ་འདྲེན་བྱེད་པོ་ཆི་རེད། རྟ་རེད། ད་བོད་མཛོ་ཡིན་ན་གཡག་འདྲ་འདྲ། བོད་གི་ཡིན་ན་ད་ཕལ་ཆེར་དེ་མོ་ཟིག་ག་བརྟེན་ནས་ད་ལོ་ངོ་སྟོང་ཕྲག་ཁྲི་ཕྲག་ཟིག་གི་རིང་ད་དེ་གི་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡེད་ར། འོ་ན་རྟ་ཟིག་གི་ཁལ་ར་མེ་འཁོར་གི་ཁལ་གཉིས་ཀ་བསྡུར་བཏང་ན། རྟ་ཁལ་ཁྲི་ཕྲག་མང་ང་ཟིག་མེ་འཁོར་གི་ཁལ་ཞིག་མི་ལོངས་པ་རེད། འོ་ན་མེ་འཁོར་གི་ཐེངས་མ་གཅིག་ག་ཁྲི་སྟོང་རྟ་ཁལ་དེ་མོ་ཟིག་རེད་མོ། མེ་འཁོར་ཉི་མ་ 360 ཐམ་པ་ཁོ་ཆི་ད་སོ་དེ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡེད་ནོ་ད་རྫོགས་མེད་པ་ཟིག་ད་བཤད་མ་དགོས་རེད་དེ། ངས་བཤད་རྒྱུ་གི་ནང་དོན་ཆི་ཟིག་ཡིན་ཟེར་ན། སྤྱིར་བཏང་གི་ཚན་རིག་གི་འཕེལ་རྒྱས་གི་དམིགས་ཡུལ་དེ་ཆི་ཟིག་རོ་ནི་རེད་ཟེར་ན། སྔོན་ཆད་ར་ཡིན་ན་འུ་ཚོ་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ར་ཁ་བྱང་ཟིག་ཡོད་ར། 经济发展། དཔལ་འབྱོར་འཕེལ་རྒྱས་འགྲོ་རྒྱུ་གི་དམིགས་ཡུལ་དེ་ཆི་ཟེར་ན། 满足人们日益增长的物质需求 དེ། མི་གི་འདོད་བློ་སྐོང་རྒྱུ་དེ་རེད། འོ་ན་ད་ངས་འདི་དྲི་བ་གི་ནང་དོན་ངོ་མ་ཆི་ཡིན་ཟེར་ན། ཨོ། མེ་འཁོར་གི་སྐྱེལ་འདྲེན་བྱས་ནོ་གི་གཞུག་ནས། ད་ང་ཚོ་དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་བོད་མི་ཡིན་རྒྱུ་ན་ལྷ་ས་གི་མི་ཚང་མ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཁུ་གི་སྔོན་ཆད་ར་སྐྱེལ་རྒྱུ་དེ། ཉི་མ་ 360 ཐམ་པ་སྐྱེལ་རྒྱུ་ཚང་མ་ཉི་མ་གསུམ་ནས་བཞི་སྐྱེལ་བཏང་། དེ་ནས་ཉི་མ་ 360 གི་ནང་ནས་ཉི་མ་ 350 འདྲ་འདྲ། ཡང་ན་ཉི་མ་བདུན་གཅིག་འདྲ་འདྲ། ཡང་ན་ཟླ་བ་གཅིག་བདུན་གཅིག་ཉི་མ་གཅིག་ག་ཨོ་ད་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡེད་ཚར་སོང་ནས་ད་དེའི་དགོས་པ་གི་ད་ང་ངལ་གསོ་ཟིག་ཡེད་རྒྱུ་གི་དུས་ཚོད་ཟིག་ཡོད་ནོ་མེད། འཕྲུལ་ཆས་གི་འཁོར་ལོ་འཁོར་ནོ་གི་ཨ་ཡོད་གི་ཡིན་ན་ངས་ངལ་གསོ་ཟིག་སྟེར་རྒྱུ་ཟིག་ཡོད་དང་ན། ད་འཕྲུལ་ཆས་དེ་གི་ཕན་ཐོགས་སོང་ནི་ར། དེ་ངས་གོ་བ་བླངས་ནོ་འགྲིག་མི་འགྲིག་མི་ཤེས་ཨ། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་མེ་འཁོར་ཆོ་གི་རླངས་འཁོར་ཟིག་ཡིན་ན། རླངས་འཁོར་དེ་སྔོན་ཆད་ར་རྐང་ཐང་སོང་ན་དུས་ཚོད་གཅིག་ག་འགྱོ་དགོས་ན། རླངས་འཁོར་གི་ཡིན་ན་སྐར་མ་ཆ་ཟིག་གི་ཐོན་བཏང་གི་ན། ཐོན་ནོ་གཞུག་ནས་ད། དུས་ཚོད་མང་ང་ཟིག་བེད་སྤྱད་རེ་བྱ་བ་གཞན་པ་སྒྲུབ་རྒྱུ་ཡང་ན་ངལ་གསོ་ཡེད་རྒྱུ་གི་དེ་མོ་གི་གོ་སྐབས་ཟིག་བྱུང་བཏང་ན། ད་ཁུ་གི་འཕྲུལ་ཆས་དེ་གི་ནུས་པ་ཐོན་བཏང་འདུག་མོ། མདོར་ན་མྱི་གི་འདོད་བློ་དེ་སྐོང་ཐུབ་ཤོག་ཅི་ད་སོ་འགྲིག་འགྲིག་གོ་རེད་དྲ་ར། དེ་བས་ངི་ནི་ང་ལ་ཆི་མོ་ཟིག་སྟེར་གོ་གི་ཟེར་ན། ད་གི་འཕྲུལ་ཆས་གི་འཁོར་ལོ་འཁོར་ནོ་ཨ་ཡོད་གི་མི་གི་མི་ཁོམ་ནོ་དེ་ཇེ་སྡུག་ཇེ་སྡུག་ར། མི་ཁོམ་ནོ་ཇེ་སྡུག་ར། མི་ཁོམ་ནོ་ཇེ་སྡུག་ག་སོང་ན། ད་མྱི་བདེ་སྐྱིད་ཆི་ཟེར་ན་མྱི་ཁོམ་ན་བདེ་ནི་ རེད། ཨོ་ཡ། དེ་གི་ད་ཨོ་ད་བསམ་བློ་གཏོང་རྒྱུ་ཡོད་གི་ཟེར། འཕྲུལ་ཆས་འདི་མཚམས་མེད་ར་དར་ནོ་གི་འབྲས་བུ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཐ་མ་ཚ་ར་ཁུ་གི་འབྲས་བུ་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཟིག་སྐྱེ་གོ་ག་བདེ་བ་ཟིག་སྐྱེ་གོ། ངས་འཕྲུལ་ཆས་མི་དགོས་ཟེར་གི་མེད། དེ་གི་ད་ངས་ད་ཅིག་ཁ་བྱང་ང་ཆི་ཟེར་ན་རང་གི་རིག་གནས་ལ་མཁས་པ། གཞན་གྱི་རིག་གནས་ཤེས་པ་ཟེར་ནོ་དེ་ཡིན། བོད་གི་རིག་གནས་གི་ནང་ནས། བོད་གི་རིག་གནས་འདི་ཡིན་ན་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པའི་འཕེལ་རྒྱས་གི་བསམ་བློ་ཆ་ཚང་བ་ཟིག་ཡོད་གི་ངས་དེ་ཟེར་གི། དེ་ཡོད་ནོ་གི་རྒྱུ་མཚན་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། 可持续 ཟེར་རྒྱུ་ད་སོ་ཡུན་རིང་བོ་ཟིག་བྱས་རྒྱུན་སྐྱོང་རྒྱུ། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་ཆུ་བོ་ཟིག་ཡིན་རྒྱུ་ན་ར། ད་འུ་ཆོ་ཆུ་བོ་དེ་རྒྱུན་སྐྱོང་ནས་མི་རབས་འདི་དག་འདི་གི་ལོངས་སྤྱོད་ཐུབ་ནི་མི་ཚད་གི་མི་རབས་ཕྱི་མ་གི་ལོངས་སྤྱོད་ཐུབ། རང་གི་རྒྱལ་ཁབ་གི་ལོངས་སྤྱོད་ཐུབ་ནི་མི་ཚད་གི་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་དང་གཞན་གི་ར་ལོངས་སྤྱོད་ཐུབ། རང་གི་ཁེ་ཕན་སྒྲུབ་ཐུབ་ནི་མི་ཚད་གི་གཞན་གི་ཕན་པ་ར་སྒྲུབ་ཐུབ་ནི་ཟིག་ཡིན་ན་དེ་མོ་ཟིག་གི་མྱིང་ང་ད་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པའི་འཕེལ་རྒྱས་ཟེར་གི་རེད། དེ་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ད་ས་ཡིན་ན་ད་མཉམ་འབྲེལ་རྒྱལ་ཚོགས་གི་སྟེང་ན་ཐག་གི་བཅད་ཡོད་ནོ་དེ་རེད། ཁུ་གི་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པའི་འཕེལ་རྒྱས་ཟེར་གོ་ནོ་གི་མཚན་ཉིད་དེ་མོ་ཟིག་གི་སྒོ་ནས་བཞག། འོ་ན་ཕྱིར་ར་འཁོར་རེ་ད་འདང་བརྒྱབ་ན། ཨོ་ང་ཚོ་བོད་མི་རྣམས་ཀྱིས་ད་ངས་ད་ཅིག་གི་སྦྲ་ནག་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། སྦྲ་ནག་དེ་གི་རང་གི་འདོད་བློ་སྐོང་ནི་མི་ཚད་གི་གཞན་ལ་གནོད་པ་བྱེད། ཁུ་ག་ས་ཆ་འདི་ནས་བཟུང་སྟེ་འདི་སྤོ་ཅི་ད་སོ། ས་ཆ་འདི་གི་ཤུལ་ན། དུག་རྫས་ཧྲ་མ་འདྲ་འདྲ། རིལ་མ་འདྲ་འདྲ་ཟིག་བཞག་གོ་མ་རེད། ནང་ཡང་ན་ད་གཅིག་གི་སྙིགས་རོ། གཅིག་གི་སྙིགས་མ། དེ་མོ་ཙི་ག་ཟིག་ཡོད་མ་རེད། ཐ་པ་ར་གང་ཡོད་ནི་རེད། ད་ལྟ་ཡིན་ན། ད་གི་ད་མེ་ཏོག་འདྲ་འདྲ། རྩི་ཤིང་འདྲ་འདྲ་ཚོ་ཡིན་ན་སྨན་རེད། ད་ང་ཚོ་བོད་མི་གི་ཧོ་དེ་ཡིན་ན་དང་མ་གི་ཡིན་ན་སྦྲ་ནག་དེ་ལས་རྒྱུ་ད་སོ་ཡང་ཁི་ག་ཡིན་ན་ནོར་གི་རྩིད་པ་དེ། རྩིད་པ་དེ་བྲེགས་ཡི་ཡོང་ཡི་དེ་དོག་དེ་རྩིད་པ་བྲེགས་བཏང་ན་དབྱར་གྱི་ཅི་ག་ཁོ་གི་སྲོག་དེ་ཡིན་ན་གཡག་ག་ཚ་བ་ཆེ་གི། ད་སོ་རྩིད་པ་བྲེགས་བཏང་ན་ད་རུང་ཁི་ག་ཡིན་ན་ཅིག་ཙི་ག་ཟིག་བསིལ་རྒྱུ་གི་ཕན་པ་ཡོད། གནོད་པ་མེད་ག་ཟིག། དེ་གི་ད། ད་ལོ་ན་ནིང་རེད། ངས་འདིར་ད་གི་དེ་བརྙན་འཕྲིན་གི་ནང་གི་གཏམ་བཤད་ཟིག་ཡས། དེ་རིང་ངས་འདི་ན་བཟུང་ཡོད། དེའི་ནང་ནས་ཆི་ཟིག་བོད་གི་རིག་གནས་འདི་མདོར་བསྡུས་ན་དོན་ཚན་གཉིས་གི་ནང་འདུ་གི་ཟིག། གཅིག་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། གཞན་ལ་གནོད་པ་མེད་པ། འཚེ་བ་མེད་པ། འཚེ་བ་སྤང་བ། འཚེ་བ་སྤང་བ་ཟེར་ནོ་དེ་རང་ང་ཚོ་གོ་ཟིག་ལ་ལ་ཟིག་གི། ད་ཤ་མ་ཟོས་ནོ། ཅིག་དེ་མོ་ཟིག་ག་གོ་གི། དེ་ཙམ་ཟིག་མ་རེད། ལུས་ཀྱི་སྒོ་ནས་གཞན་ལ་འཚེ་བ་མེད། ངག་གི་སྒོ་ནས་གཞན་ལ་འཚེ་བ་གི་གཏམ་བཤད་ར་དེ་མོ་མེད། ཡིད་ཀྱི་སྒོ་ནས་ཁྱད་པར་དུ་བསམ་བློ་གི་ནང་བསམ་བློ་གི་སྟེང་ནས་གཞན་ལ་གནོད་པ་ཡོད་རྒྱུ། བརྣབ་སེམས་གནོད་སེམས་ལོག་ལྟ་ལ་སོགས། དེ་གི་ནང་གི་ཁྱད་པར་དུ་ལོག་ལྟ་ཟེར་ནོ། དོན་ལ་མི་གནས་ནོ་གི་བསམ་བློ་མྱིང་ང་ལོག་ལྟ་ཟེར། འུ་ཚོ་གི་སློབ་གྲྭ་གི་ནང་གི་ར་སྒྲིག་དགོས་ནོ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ངས་བལྟས་ན་སློབ་མ་ཐམས་ཅད་གི་ལོག་ལྟ་དེ་སེལ་དགོས་ནི་ རེད། རང་གི་ས་གནས་དེ་དང་མི་མཐུན་ནི་ཟིག། རང་གི་ས་གནས་དེ་མ་འོངས་པ་ན་དགེ་བ་ཆེན་པོ་ཟིག་མེད་ནི། དུས་ཚོད་མང་ང་ཟིག་བཀོལ་བཏང་ནས། བསམ་བློ་གཏོང་སྟངས་དང་མི་མཐུན་ནི་ཟིག། དེ་མོ་ཟིག་བྱེད་སྟངས་ས་སོགས་དེ་ལོག་ལྟ་རེད། སློབ་གྲྭ་འགྲོ་རྒྱུ་གི་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་ཆི་ཟེར་ན་ལོག་ལྟ་སེལ་རྒྱུ་རེད། རྒྱུད་ཀྱི་ལོག་ལྟ་སེལ་རྒྱུ་རེད། ལོག་ལྟ་དེ་མེད་ན། ད་ངས་དེ་རིང་བཤད་རྒྱུ་གི་དོན་ཚན་གཉིས་པ་བོ། ཙི་ག་ཟིག་གི་ད་ངས་འོག་གི་བཤད་ར། ད་ལོག་ལྟ་དེ་ཆི་ཟེར། རྒྱ་གི་ང་ད་ལོ་འདི་ 香港大学 ན་སོང་། 香港大学 ངེད་ཚོ་བར་ནས་མཉམ་འབྲེལ་ཡས་དཔེ་ཆ་ཟིག་འབྲི་གི་ཡོད། བོད་ཀྱི་སློབ་གསོ་དང་རིག་གནས་ཟེར་དེ་མོ་རྒྱ་ཡིག་གི་ལམ་ནས་དཔེ་ཆ་དེ་མོ་ཟིག་འབྲི་གི་ཡོད། 香港大学 ན་སོང་ངས་གཏམ་བཤད་ཟིག་ཡས། ངས་དེའི་ཁ་བྱང་ཆི་ཟེར་ན། 明亮自己，照亮别人 ཟེར། དེ་ངས་དེ་རིང་བཤད་རྒྱུ་གི་དོན་ཚན་གཉིས་པ་ཡིན། རང་ཉིད་གསལ་ནས་ད་གཞན་གསལ། དེ་གཞུག་ནས་ངས་ད་བཤད་ར། ད་རུང་ངས་གོང་གི་ནང་དོན་དེ་བཤད་མ་ཚར། རང་གི་རིག་གནས་ལ་མཁས་པ་གཞན་གྱི་རིག་གནས་ཤེས་པ་ཟེར་ནོ་དེའི་ནང་དོན་དེ་བཤད་མ་ཚར། བོད་ཀྱི་རིག་གནས་དེ་མཁས་དགོས་ན། ཆི་ཟིག་ར་མཁས་དགོས་གི་ཟེར་ན། བོད་ཀྱི་རིག་གནས་གི། ད་བས་ཡིན་ན་ད་རྣམ་གྲངས་ཙམ་ཟིག་ར་བརྩི་མི་ཐུབ་ནི་ཟིག་མཁས་ཐུབ་ནི་མ་རེད། བོད་ཀྱི་རིག་གནས་དེ་མཁས་དགོས་ན་བོད་ཀྱི་སློབ་གསོ་དེ་ངེས་པར་དུ། བོད་ཀྱི་སྲོལ་རྒྱུན་གྱི་སློབ་གསོ་དེ་ངེས་པར་དུ་ཤེས་དགོས། བོད་ཀྱི་སྲོལ་རྒྱུན་གྱི་སློབ་གསོ་གི་ནང་ནས་གནད་འགག་མང་ཡོད་ནི་རེད་ད། དེའི་ནང་ནས་ཁོ་གི་ལྷན་གཞི་གི་ཆ་ནས་བཤད་ན་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པའི་འཕེལ་རྒྱས་སློབ་གསོ། ཁོ་གི་མགོ་རྔ་བས་ཟེར་ན་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པའི་འཕེལ་རྒྱས་སློབ་གསོ་བོ་ད་གང་ཡིན་ད་གི་ཟེར། དེ་ཡོད་ནོ་གི། ལྟ་བ་གི་ཆ་ནས་ཡིན་ན་འདྲ། སྒོམ་པ་གི་ཆ་ནས་ཡིན་ན་འདྲ། སྤྱོད་པ་གི་ཆ་ནས་ཡིན་ན་འདྲ། ད་བཤད་རྒྱུ་མང་ང་ཡོད་གི་ར། དེས་ན་ཐམས་ཅད་པོ། ངས་དེ་དེ་རིང་བཤད་མི་ཚར་གི། ངས་འདི་ན་དཔེ་ཆ་ཟིག་བཟུང་ཡོད། ང་རང་གིས་བསྒྲིགས་ནོ་དཔེ་ཆ་ཟིག། དཔེ་ཆ་འདི་ཁ་སང་དེ་རིང་སོ་མ་བསྒྲིགས། མྱིང་ང་ཆི་ཟེར་ན་ཕན་བདེའི་འབྱུང་གནས་ཟེར། ཕན་བདེའི་འབྱུང་གནས། ཁི་ཁི་ཡིན་ན་རྒྱ་ཡིག་གི་ཁ་བྱང་ང་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། 和谐之源。 和谐之源，ད། 藏传佛教可持续发展教育问答，དྲི་བ་དྲིས་ལན་གི་ལམ་ནས་བོད་ཀྱི་ནང་པའི་ཆོས་ཀྱི་ནང་ན་ཡོད་ནོ་གི་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པའི་འཕེལ་རྒྱས་སློབ་གསོ་གི་སྐོར་གྱི་ལྟ་སྒོ་བཅོས་སོང་། འོ་ན་འདི་ཐམས་ཅད་པོ། ད་ངས་འདི་མོ་ཟིག་སྒྲིག་རྒྱུ་གི་བསམ་བློ་དེ་ཆི་སོང་ཐལ་ཟེར་ན། ཨ་ལགས་ཤར་གདོང་རིན་པོ་ཆེ། བླ་མ་ཆོས་དབྱིངས་རིན་པོ་ཆེ། འདི་མོ་གི་མདུན་ནས་འུ་ཟོ་བོད་ཀྱི་མདོ་སྔགས་ཀྱི་གཞུང་ཚད་ལྡན་མང་བོ་ཟིག་ག་ཐོས་བསམ་བྱས་ནི་གི་གཞུག་ནས་ན། ཁི་ཡིན་ན་བཤད་རྒྱུ་ཆི་ཟིག་ན་གཞན་ལ་འཚེ་བ་སྤང་རྒྱུ་ར་གཞན་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་རྒྱུ་གི་ཆ་ནས། ད་བཙན་ནོ་གི་ཏག་ཏག། འོ་ན་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་སློབ་གསོ་ལྟ་བུ་ཡིན་གྱི་ན་ར། གལ་ཏེ་རང་གི་ཕན་པ་སྒྲུབ་ཐུབ་ནི་ཟིག་གཞན་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་ཐུབ་ནི་ཟིག་རང་གི་ཚེ་འདི་ཕན་པ་སྒྲུབ་ཐུབ་ནི་ཟིག་རང་གི་ཚེ་ཕྱི་མ་ལ་སོགས་པ་ཕན་པ་སྒྲུབ་ཐུབ་ནི་གི་དེ་མོ་གི་གཞུང་ལུགས་ཚོ་ཡོད་ན། གལ་ཏེ་ང་ཚོས་ཆི་ཟིག་མི་སྐྱོང་། དེ་བས་ང་ཚོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ར་和谐ཟེར་ནི་ཆི་ཟིག་ནི། 和谐ཟེར་གོ་ནོ་ལ་ལ་གི་ཡིན་ན། དེང་སང་འཆམ་མཐུན་འདྲ་ཅིག་ཟེར་རེ་བསྒྱུར་ཡོད་གི་ར། ད་ཧ་ཅང་གུ་དོག་རྒྱུ་མང་སོང་། འཆམ་པོ་མཐུན་པོ་ཟིག་ཡིན་རྒྱུ་ད། ཞབས་སུ་ད་རྡུང་རེས་མ་བརྒྱབ་ནོ་དེ་མོ་ཙམ་ཟིག་ར། ད་ཁ་མེད་གཏམ་མེད། ཁ་མེད་གཏམ་མེད་ཟིག་མིན་རྒྱུ་དེ་ལྟ་བུ་འགྲིག་གོ། 和谐ཟེར་ནོ་གི་དོན་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན་ཕན་བདེ་གི་དོན་རེད། བཀྲ་ཤིས་པའི་དོན་རེད། རྒྱལ་ཁབ་ཡོངས་ལ་བཀྲ་ཤིས་པ་ཟིག་ཡོང་ན་ད་和谐། རྒྱལ་ཁབ་ཡོངས་ལ་ཕན་བདེ་ཟིག་ཡོང་ན་ད་和谐། ང་ཚོ་ཀྲུང་ཧྭ་མི་དམངས་སྤྱི་མཐུན་རྒྱལ་ཁབ་འདི་བཀྲ་ཤིས་པ་ཟིག་ཡོང་ན། ཀྲུང་ཧྭ་མི་དམངས་སྤྱི་མཐུན་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་གྲངས་དུང་ཕྱུར། ཕལ་ཆེར་ཡིན་ན་ད་ཕལ་ཆེར་15 ཟིག་གི་14། དེ་ཚང་མ་ཡིན་ན་ཕན་བདེ་ཟིག་འབྱུང་། དེ་གི་ཡིན་ན་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་རིགས་སོ་སོ་བ་ཡིན་ན། ཕན་བདེ་ཟིག་སྒྲུབ་ཐུབ་ན་ད་和谐། འཆམ་པོ་མཐུན་པོ་ཙམ་ཟིག་ཆོག་ནི་མ། དེ་གི་ནི་ཕན་བདེ་འབྱུང་གནས་རེད། 和谐之源། དེ་གི་ད། ངས་ད་ཅི་བཤད་གོ་ནོ་དེ་དཔེ། ད་ང་དེ་ཐ་རེ་ཐོ་རེ་གི་ལོག་ཐལ་ར། བཤད་རྒྱུ་ཆེ་སོང་ནི་རེད། དེ་ནས་ང་བཤད་རྒྱུ་གི་རྩལ་ནི་མེད་སོང་ནི་རེད་ད། ཐ་རེ་ཐོ་རེ་ཟིག་གི་ལོག་གོ་གི་ར། གང་ལྟར་ཀྱང་། ད་འུ་ཚོ་ཡིན་ན་ཕྱི་རུ་ཟིག་ཡིན་གྱི་ན་དེ་སྐུད་པ་གཅིག་གི་སྟེང་ང་བརྒྱུ་རྒྱུ་ན། གཞན་ལ་གནོད་པ་སྲུང་རྒྱུ་ར་གཞན་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་རྒྱུ། རང་ལས་གཞན་གཅེས། དེ་ད་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ཀྱི་སྙིང་པོ་རེད། བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ཀྱི་བརྗོད་བྱ་དེ་ནང་འདུས་ནི་རེད། བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ཐམས་ཅད་པོ། ད་གྲུབ་མཐའ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཡོད་ནི་རེད། ས་དགེ་རྙིང་གསུམ། དེ་མོ་མང་ནི་རེད། ས་ཆ་ར་རྒྱ་ཆེ་ནི་རེད། མདོ་དབུས་མཐོ་སྒང་ཟེར་བཏང་ན། ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་བཞི་ཆ་གི་གཅིག་རེད། འུ་ཆོ་གི་ས་ཁྱོན་དེ། དང་མ་ཡིན་ན་མགོ་ལོག་གི་རྒད་པོ་ཟིག་གིས་ཟེར་ནི་རེད་ཟེར་གི། མགོ་ལོག་ཆེ་ནི་ར་ཀྲུང་གོ་ཆེ་ནི་རེད་ཟེར། ངས་དེ་ལ་ལ་གི་ཡིན་ན་གོ་བ་གོ་ལོག་ལེན། དེ་རྒད་པོ་དེ་ལོ་རྒན་ཡིན་ནོ་གི་རྟགས་རེད་ཟེར། ངས་དེ་ལ་རྒད་པོ་ལོ་རྒན་ཡིན་ནོ་རྟགས་མ། དེ་གནས་ཚུལ་ངོ་མ་ཟིག་བཤད་བཏང་གི་ར། ཀྲུང་གོ་གི་ས་ཆ་གི་ཡུལ་ཕྱོགས་ཟིག་གི་བསྡུར་སོང་ན་ང་ཚོ་མགོ་ལོག་གི་ཆེ་ཟིག་ཡོད། ཡུལ་ཕྱོགས་ཟིག་ག་དེ་གི་ངོས་ནས་སོང་ངེ་བསྡུར་ན། ཀྲུང་གོ་གི་ས་ཆ་གི་ནང་ན། མགོ་ལོག་གི་ས་ཆ་གི་ཆེ་ནི་དེ་མོ་ཡིན་མཁན་ཕལ་ཆེར་ཡོད་ཀྱི་མ། དེ་བཞིན་དུ་མདོ་དབུས་མཐོ་སྒང་ལྟ་བུ་ཡིན་ན་ཀྲུང་གོ་གི་ས་ཁྱོན་གི་བཞི་ཆ་གི་གཅིག་རེད། འོ་ན་ཀྲུང་གོ་གི་ས་ཁྱོན་གི་བཞི་ཆ་གི་གཅིག་གི་ས་ཆ་འདི་ཚོ་ཕན་བདེ་ཆི་ཟིག་ཡོང་གོ། འདི་གི་ས་ཆ་འདི་གི་ཡིན་ན་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་སོ་སོ་བ། འཛམ་བུ་གླིང་གི་རྒྱལ་ཁབ་སོ་སོ་བ། ཁྱད་པར་དུ་ང་ཚོ་ཀྲུང་ཧྭ་མི་རིགས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ལ་ཕན་བདེ་ཆི་ཟིག་སྟེར། ལ་ལ་གི་སེམས་གི་ནང་ན། ང་རང་ག་ད་ཀྲུང་གོ་ཚོ་ཕན་པ་སྒྲུབ་རྒྱུ་གི་དེ་མོ་ནུས་པ་ད་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད་ས། དེ་ཡིན། གལ་ཏེ་ང་ཚོ་རང་གི་བེད་སྤྱོད་ཐུབ་ན། ང་ཚོ་བོད་མི་རིགས་འདི་རླབས་པོ་ཆེ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། ཆི་ཟིག་གི་རླབས་པོ་ཆེ་ཡོད་ན། ངས་香港大学ནང་སོང་། ན་ནིང་གཞེས་ནིང་ལོ་སོང་ངེ་གཏམ་བཤད་ཟིག་ཡེད། ཁི་ཆོས་ང་དྲི་བ་འདྲི། ཁྱེད་བལྟས་ན་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ར་ཞང་ཀང་གི་རིག་གནས་གཉིས་ཀྱི་ཁྱད་པར་ཅི། དེ་ཟེར་གི། ངས་དེ་ཟེར་ར། ཞང་ཀང་གི་རིག་གནས་དེ་ཕྱི་ན་ཡོད་གི། བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ནང་ན་ཡོད་གི། ཞང་ཀང་གི་རིག་གནས་ཕྱི་ན་ཆི་ཡོད་ནི་རེད་ཟེར་ན། ཐོག་ཁང་200 300 དེ་མོ་ཡར་ར་བརྩེགས་གི། ད་ཞང་ཀང་གི་རིག་གནས་ཕྱི་ན་ཡོད་གི་རྟགས་རེད། འོན་ཀྱང་ང་ཚོ་བོད་གི་ཡིན་ན་གཙུག་ལག་ཁང་ཚང་མ་གང་ན་ཡོད་ནི་རེད་ཟེར་ན། ཕྱི་ཚོ་གི་ས་ཆ་ཡིན་ན་གནོད་པ་ཡེད་ཀྱི་མ་རེད། ས་གཙང་མ་ཆུ་གཙང་མ། དེ་ན་རི་དྭགས་སྣ་ཚོགས། མེ་ཏོག་སྣ་ཚོགས། ཆུ་ཕྲན་སྣ་ཚོགས། གནམ་དྭངས་མ་ན་སྤྲིན་དཀར་རོ། དེ་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མྱི་དགོས་ནོ་དེ་ཡིན། ད་གལ་ཏེ་ང་ཚོ་མདོ་དབུས་མཐོ་སྒང་གི་ས་ཆ་འདི་ཧ་ནོ་ཁང་བ་གང་བསྡད་ཡོད་ཀྱི་ན། ཆི་མོ་ཟིག་ཡིན་རྒྱུ་རེད། ད་ལོ་ང་ཧྲང་ཧའེ་སོང་། ཧྲང་ཧའེ་གི་སློབ་གྲྭ་ཟིག་གི་ནང་སོང་། ཧྲང་ཧའེ་གི་སློབ་གྲྭ་དེའི་མྱིང་ང་ཆི་ཟིག་གི་ཟེར་ན། 龙泉中学 ཟེར། 龙泉中学། 龙 ཟེར་གོ་ནོ་འབྲུག་གི་མྱིང་རེད། 泉 ཟེར་གོ་ནོ་ཆུ་མིག་གི་མྱིང་རེད། འབྲུག་གི་ཆུ་མིག་གི་སློབ་གྲྭ། ད་ངས་ཁི་ཆོ་མེད་ཀྱི། ཁྱེད་ཆོ་གི 龙泉中学 ཟེར་གོ་ནོ་དེ་མྱིང་དེ་ཆི་གི་ཡོང་ནི་རེད་ཟེར་ན། དང་མ་གི་སོ་འདི་ན་ཆུ་མིག་ཟིག་ཡོད་ནི་རེད་ཟེར། ཆུ་མིག་དེ། དེ་བརྟེན་ནས་ད་མྱིང་ཐོགས་ནི་རེད་ཟེར། ཆུ་མིག་དེ་ད་ལྟ་ཡོད་ནི་རེད་ཟེར། 那怎么会有，100多年以前没有。 འདང་རྒྱག་རྒྱུ་ཡོད། གལ་ཏེ་ང་ཚོ་བོད་མི་ཚང་མ་གི་ར་སྦྲ་ནང་གི་མ་བསྡད་ར་ཁང་བ་ལས་ནས་ཐོག་ཁང་ཆེན་པོ་ཏག་ཏག་ལས་ཡོད་ཀྱི་ན། ད་བོད་གི་ས་ཆ་གི་ཆུ་བོ་ཐམས་ཅད་པོ་ད་ང་ད་ཡོད་རྒྱུ་མ་རེད། ཆུ་མིག་མེད་ཁོ་ཐག་རེད། 龙泉中学 གི་ད་མྱིང་ཙམ་འདུག་རྒྱུ་རེད། དེ་རིང་ངས་འབྲོག་པ་གི་སྦྲ་བཤད། སྦྲ་ནག་བཤད། དེ་མ་ཡིན་པའི་ད་རུང་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ཁ་ཟས། ང་ཚོ་གི་རྒྱབ་བ་གོན་རྒྱུ། ང་ཚོ་གི་ཁ་ནང་གི་བཤད་རྒྱུ་གི་གཏམ། ང་ཚོ་ཡིན་ན། ཉལ་སྟངས། ལངས་སྟངས། འགྲོ་སྟངས། འདུག་སྟངས། དེ་ཐམས་ཅད་པོ་ངའི་མགོ་ལོག་ནས་བསྡད་ཡོད་ཀྱི། ད་སོ་འབྲོག་པ་མང་བོ་ཁྱིམ་ཚང་70་ཆ་ཚོད་སོང་། ངས་ཁ་བརྡ་ཡས་ན། འབྲོག་པ་ཚང་མ་གི་ཆི་ཟིག་གི་ཟེར་ན། དེ་བཞིན་ད་སོ་སློབ་གྲྭ་ཆི་ཟིག་འཇུག་གི་མེད་ནི། ངས་དེ་རྩད་གཅོད་ཡས། ཆི་ཟིག་གི་ཟེར་ན། སློབ་གྲྭ་ནང་སོང་ན་མྱི་མི་ཉན་གཅིག་པུ་ཉན་བྱ་རྒྱུ་དེ་རེད་ཟེར། མྱི་མི་ཉན་གཅིག་པུ་ཉན། ད་མྱི་ཆི་ག་མི་ཉན་ནི་རེད་ཟེར། ངས་ང 教育局 གི 局长 ཟིག་ཡིན་ནོ་དེ་མོ་ཁི་ཆོས་ར་ཤེས་མ་ཤེས། སོང་ངས་འབྲོག་པ་ཚོ་ཇ་འཐུང་ཁ་བརྡ་ཡས་བསྡད་ན། ད་ཆི་ཟིག་གི་ཟེར་ན། ཨ་ད་ད། བཤད་ས་ཡོད་ནི་མ་རེད། ཞི་མོ་ཟིག་ཡིན་ན་ཕྱིར་ར་འཁོར་ཡོང་ན་ཙོག་མི་ཤེས། ཙོག་ར་མི་ཤེས། དེ་ན་ར་མི་འཇོག་གི་མོ་ཟིག་སློབ་གྲྭ་ནང་སོང་ན་ཙོག་མི་ཤེས་ནི་ཟིག་ཆི་ཉན་སོང་། ད་ཡོད་ངས་ཧའེ་ནན་ན་ད་ལོ་ང་མཐར 厅长 འགྲོགས་ཡས། 教育厅 མཐར 厅长 འགྲོགས་ཡས། དེ་ཧའེ་ནན་ཟིག་རང་དེ་ཀྲུའུ་བཞི་སོང་། ཁུལ་བཞི། རྫོང་ཕལ་ཆེར་10་ཀ་ཟིག་ལ་སོང་། སློབ་གྲྭ་20་ཆ་ཟིག་ལ་སོང་། སོང་ཡོད་དུས་ན་ད་མི་མང་གིས་ཆི་ཟེར་གོ་གི་ཟེར་ན། ད་སློབ་གྲྭའི་ནང་གི་བཤད་གོ་ནོ་གི་བོད་སྐད་དེ་ཕ་མ་གིས་མི་གོ་གི་ཟེར་གོ། སློབ་གྲྭའི་ནང་གི་ཞ་ཡི་གིས་བཤད་གོ་ནོ་བོད་སྐད་དེ་ཕ་མ་གིས་མི་གོ་གི་ཟེར་གོ། དེ་ཆི་ཟིག་མ་བཟང་ནི་རེད། ཕ་མ་ངན་བཏང་ནི་ར། སློབ་གྲྭ་ངན་བཏང་ནི་ར། སློབ་གྲྭ་གིས་ད་འཛམ་བུ་གླིང་གིས་གོ་ནི་ཟིག་ཕ་མ་གིས་མི་གོ་ནི་ཟིག་དེ་མོ་ཟིག་གསར་བ་ཟིག་སྐད་རིགས་གསར་བ་ཟིག་བསླབས་བཏང་ནི་ར། ད་ཕ་མ་གིས་ར་མི་གོ་ནི། མི་རིགས་གཞན་པ་གིས་ར་མི་གོ་ནི། གཅིག་གིས་ར་མི་གོ་ནི་དེ་མོ་སློབ་གོ་ནི། འདི་དག་ཐམས་ཅད་གང་ནས་བྱུང་ནི་རེད་ཟེར་ན། ད་ངས་བཤད་རྒྱུ་གི་སྙིང་བོ་ཆི་ཡིན་ན། ང་ཚོ་གི་ལད་མོ་ཡེད་གི་དེབ་དང་མ་འགྲིག་ནི་རེད། ལད་མོ་ཡེད་དགོས། ལད་མོ་ཡེད་དགོས་ནི་རེད་དྲ། འོན་ཀྱང་ལད་མོ་ཡེད་ཀྱི་ད་སོ་འཇིག་རྟེན་གི་རིང་ཐུང་དེ་བསྡུར་ན་ད་ཤེས་ནི་རེད། མ་བསྡུར་ན་ཁྱོས་འདི་རིང་ག་འདི་རིང་གི་ཟེར་ན། ཁྱོས་མ་བསྡུར་ན་ཁྱོས་བཤད་ས་འཇོག་གི་མ་རེད། བསྡུར་གྱི་ད་གཟོད་ད། ཨོ། ད་འདི་མོ་ཟིག་མཐོང་གི། ད་གཟོད་ཤེས་ཐུབ་ནི་ར། དེ་གི་ཐད་གི་ད་ང་ཚོ་བོད་གི་སློབ་གསོ་པ་ཟིག་ཡིན་ན། སློབ་གསོ་གི་རིག་གནས་དེ་དག་དེ་འཛིན་སྐྱོང་སྤེལ་གསུམ་བྱེད་དགོས་ནོ་ཐད་གི། འོ་ན་ཁྱོས་འཛིན་སྐྱོང་སྤེལ་གསུམ་བྱེད་དགོས་ནོ་གི་རིག་གནས་དེ་ཆི་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་དགོས། དེ་ཁྱོས་བསམ་བློ་གཏོང་དགོས། དེ་དག་དེ་ཀྲུང་གོ་གི་ད་བསླབ་གཞི་གསར་བ་གི་དགོངས་དོན་ར་དེ་རེད། བསླབ་གཞི་བཅོས་སྒྱུར་བྱེད་དགོས་ནོ་གི་རྒྱུ་མཚན་ཆི་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད་ཟེར་ན། ད་ངས་ཞུ་ནས་ད་ལྟ་བཤད་ཀྱི། ད་བར་འུ་ཅོ་གནས་ཡོད་ནོ་གི་གནད་དོན་ཆི་ཟིག་རེད། ངས་དེ་བཤད་དགོས། ད་བར་དང་དེ་དཔེ་ཡི་སྒོ་ནས། ད་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཀྱི་སྒོ་ནས། ང་ཚོ་བོད་གི་སློབ་གསོ་བ་ཐོག་ན་གནས་ཡོད་ནོ་གི་གནད་དོན་དེ་ངས་དེ་བཤད་དགོས། དང་སྨན་ཆི་ཟིག་བསྟེན་དགོས་གི། དེ་ཚང་མ་དང་བཤད་ཐུབ་གི་མེད། ད་ཆི་ཟིག་ཡེད་དགོས་ཟེར་ན། ཨོ། སློབ་གསོ་གི་ནང་ན་སྒྲུབ་དགོས་ནོ་གི་རིག་གནས་དེ་དག་དེ། བསླབ་གཞི་དེ་དག་དེ། བསླབ་པ་ཀུན་གྱི་གཞི་འཛིན་ཅིང་། རིག་བྱེད་སྨྲ་བ་རྣམས་ཀྱི་རྒྱུ་ཟེར། 课程 ཟེར་གོ་ནོ་དེ་རྒྱ་སྐད་གི 课程 ཟེར། བོད་སྐད་གི་མྱིང་ང་བསླབ་གཞི་ཟེར། ལ་ལ་གི་མྱིང་ང་བསླབ་ཚན་ཚོ་ཟེར། ལ་ལ་གི་ཅིག་བསླབ་བྱ་ཚོ་ཟེར། དེ་མོ་དེ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཟེར་རོ་ཁ་ར། སློབ་དཔོན་ཐོན་མི་གི་བསླབ་གཞི་ཟེར། བསླབ་གཞི་གི་ནང་དོན་དེ་ཡིན་ན། བསླབ་གཞི་དང་སློབ་དེབ་གཉིས་ཀ་གཅིག་ནི་མ་རེད། སློབ་དེབ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། བསླབ་གཞི་དེ་གི་མཚོན་བྱེད་ཀྱི་ད་བོད་ནས་ཉིན་དཔེ་ཆ་རེད། བསླབ་གཞི་ཟེར་གོ་ཆི་གང་གོ་གི་འདུག་ཟེར་ན། གཞུང་ལུགས་གོ་གི་འདུག། གྲངས་རིག་པའི་བསླབ་གཞི། འུ་ཚོ་སྐད་ཡིག་གི་བསླབ་གཞི། ད་འུ་ཚོ་མྱི་གི་གཤིས་རྒྱུད་ཇེ་བཟང་གཏོང་རྒྱུ་གི་བསླབ་གཞི། རྩལ་སྦྱོང་གི་བསླབ་གཞི་དེ་མོ་མང་ཡོད་རེད། དེ་གཞུང་ལུགས་ལྟར་དགོས་རེད། དེ་ལྟར་ན་ད་ང་ཚོ་བོད་གི་ས་ཆ་གི་བསླབ་གཞི་དེ་ཆི་གི་སྒྲིག་དགོས་ཟེར་ན། ངས་བལྟས་ན། བོད་གི་སྲོལ་རྒྱུན་གི་ནང་ན་ཡོད་ནོ་གི། ད་རྒྱུན་འཁྱོངས་ཐུབ་པའི་འཕེལ་རྒྱས་སློབ་གསོ་གི་ནང་དོན་གཙོ་བྱས་པའི། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་བྱེད་དང་། གནོད་པ་སྲུང་བྱེད་གི་ནང་དོན་གྱི་ཆ་ནས་ཡོང་ནོ་གི། དེ་ཚོ་ཚང་མ་ད་བསླབ་གཞི་གི་སྙིང་བོ་ཅིག། དེ་སྒྲིག་སྟངས་ཀྱི་ཆ་ནས། ཐབས་ཤེས་ཀྱི་ཆ་ནས། ད་འུ་ཚོ་དེང་སང་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་རིགས་སོ་སོ་བས་ནི་ད་བྱེད་ཐབས་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས། དཔེ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས། དེ་མོའི་སྒོ་ནས། མདོར་ན། དེང་སང་གི་རིག་གནས་ར་སྲོལ་རྒྱུན་གྱི་རིག་གནས་གཉིས་ཟུང་འབྲེལ་ཡེད་ཐུབ་ནི་ཟིག། དེ་མོ་ཟིག་གི་བྱེད་ཀྱི་ད་ཚོ། ད་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་བསླབ་གཞི་དེ་དག་དེ་ད་འགྲིག་སོང་ཟིག་ཟེར། ཟུང་འབྲེལ་བྱས་ནོ་གི་ཐད་ཀ་གི་འུ་ཚོ་མངོན་རྟགས་ཆི་ཟིག་ཡིན་དགོས་ནི་རེད་ཟེར་ན། བོད་ཀྱི་ས་ཆ་གི་སྤྱི་ཚོགས་དེ་ཞབས་འདེགས་སྒྲུབ་ཐུབ་ནི་ཟིག། རང་གི་སྲོལ་རྒྱུན་བཟང་བོ་དེ་ཡང་ཡོད་ནི་ཟིག། དེང་རབས་ཀྱི་འཛམ་བུ་གླིང་གི། ད་དཔེར་ན་སྦྲ་ནག་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། སྦྲ་ནག་དེ་དག་དེ་གི་ཁུ་གི་དགེ་མཚན་ཐམས་ཅད་ཁོ་གནས་ཐུབ་ནི་ཟིག། དེ་གི་ནང་ནས་དཔེར་ན་ཉལ་ས་ལྟ་བུ། འོ་ན་འུ་ཚོའི་སྐུ་ས་ལྟ་བུ་དེ་མོ་ཡང་སྟབས་བདེ་ཡོད་པ། དེང་སང་འཛམ་གླིང་གི་ཡིན་ན་ད་ཧ་ཅང་དེ་མོ་སྟབས་བདེ་ཡོད་པ། དེ་མོ་ཟིག་ཡང་ཡོད་ནི། འུ་ཚོ་གི་རྒན་རྒོན་ཚོ་ཚང་མ་ས་ཐོག་ནས་ཉལ་མི་དགོས་ནི་ཟིག། དེ་མོ་གི་བསམ་བློ་བཏང་། ད་དེ་དཔེར་ན་ཡིན་ན་གྲངས་ཀྱི་རིག་པ་ལྟ་བུ། རྫས་འགྱུར་རིག་པ་ལྟ་བུ། དངོས་ལུགས་རིག་པ་ལྟ་བུ། ད་བས་ཁྲིད་གོ་ནོ་དེ་ཚང་མ་གི་ཆི་ཟིག་གི་ཟེར་ན། དེ་ཕྱིར་ར་འཁོར་རེ་ང་ཚོ་གི་སྦྲ་ནག་གི་ནང་གི་ནང་དོན་གི། ད་ཁུ་གི་འབྲི་སྟངས་དེ་ཚོ་ཚང་མ་སྔོན་གི་སྲོལ་རྒྱུན་ཡག་པོ་དེ་གནས་ནོ་གི་རྨང་གཞི་གི་སྟེང་ནས་ད་ཁི་ཉ་རེ་ཟུང་འབྲེལ་རྒྱབ་ཐུབ་རྒྱུ་ན། ད་གཟོད་ཡིན་ན་ད་སློབ་གསོ་གི་དེ་ནང་གི་ལག་ཆགས་ནོ་གི་ཞ་ཞི་ཚོ་ཚང་མ་ཕྱིར་ར་འཁོར་རེ་རང་གི་ས་ཆ་གི་ད་སྤྱི་ཚོགས་དང་དཔལ་འབྱོར་དང་། དེ་ཚོ་ཚང་མ་ད་ཕན་པ་སྒྲུབ། དེ་ལྟར་མ་ཡིན་ན་ད་བས་སྦྱང་སྦྱང་སྦྱང་བཏང་ན། རྫ་མ་ཚ་ར་ཡིན་ན། དགེ་རྒན་གིས་ར་ཆི་ཟིག་ཁྲིད་བཏང་ན་མི་ཤེས་ནི་ཟིག། སློབ་མ་དེ་གིས་ར་ཆི་ཟིག་སྦྱང་བཏང་ན་མི་ཤེས་ནི་ཟིག། མྱི་ཚེ་བཏང་བཏང་ནི་ཟིག། འགྲོ་སོང་མང་ཟིག་བཏང་བཏང་ནི་ཟིག། རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ད་བས་འུ་ཆོ་གི་འབྲོག་པ་གི་ཞ་ཞི་ཟིག་ག་ཟླ་བ་རེ་རེ་སྒོར་མོ་ 70 80 སྟེར་དགོས་ག་ཟིག། རྒྱལ་ཁབ་ཚོ་ཉིད་ལ་ངོ་མའི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་གི། འོན་ཀྱང་སྒོར་མོ་དེ་དག་དེ་གལ་ཏེ་ང་ཚོ་གི་བེད་སྤྱོད་མ་ཐུབ། མ་ཤེས་ན། རང་གི་དོན་སྒྲུབ་མ་ཐུབ་ན། དེ་ཕྱིའི་ཆ་རྐྱེན་ཙམ་རེད། ཕྱི་རྐྱེན་ནང་རྐྱེན་གཉིས་ཀྱི་ནང་གི་གཙོ་བོ་ནང་རྐྱེན་འདི་གལ་ཆེན་རེད། དང་མ་ཟིག་ག། ང་ཚོ་ས་ཆ་དེ་ནི་ཞུན་ཧྭ་ས་ཆ། ང་ཞུན་ཧྭ་རྡོ་སྦིས་རེད། ང་ཆོ་གི་རི་མགོ་དེ་ན་ནགས་ཡང་མེད། རྩྭ་ཡང་མེད། དེ་མོ་གི་རི་དམར་རོ་མང་ཡོད་རེད། དེ་སྐབས་སུ་ཡིན་ན་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་སྒོར་མོ་མང་ཟིག་ནས་སྡོང་འཛུགས་རྒྱུ། དེ་མོ་གི་ཐབས་ཤེས་མང་བཟོས་བཟོས། བཟོས་བཟོས་ར་དེ་སྐབས་སུ་ཆི་ཟིག་ཟེར་ནི་རེད་ཟེར་ན། རི་མགོ་ཐམས་ཅད་པོ་སྟར་ག། སྟར་ག་གི་སྡོང་འཛུགས་རྒྱུ། དེ་མོ་གི་འཆར་གཞི་བཟོས་བཟོས། སྟར་ག་མང་བོ། ད་གཙོ་རྒྱུ་མང་ཆེ་རང་ནས་སྟར་ག་བཙུགས་ཟིག། ཁྱེད་ཆོས་འདང་རྒྱོབས་ད། དེ་བོད་གི་ས་ཆ་ཟིག་གི་སྟར་ག་སྐྱེ་ནི་མ་རེད། ས་དྲོ་ས་ཡིན་ན་དེ་ས་འཁྱག་ས་ཟིག། ད་སིལ་ཁམ་བུ་འདྲ་འདྲ་དེ་མོ་སྐྱེ་ནི་སྟར་ག་སྐྱེ་ནི་མ། ངས་དེ་བཤད་དོན་ཆི་ཟིག་ཡིན་ཟེར་ན། འུ་ཚོ་འབྲོག་པ་མགོ་ལོག་ས་ཆ་ཟིག་མཚོན་རྒྱུ་ན། ད་ཅིག་བཤད་གོ་ནོ་མགོ་ལོག་གི་གནས་ཚུལ་དང་མཐུན་ནི་ཟིག། ཕ་མེས་ཡང་མེས་རང་གི་མར་ར་བརྒྱུད་ཡོང་ནོ་གི་ཉམས་མྱོང་དེ་དག་དེ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དེ་རྨང་གཞི་བྱས། དེ་བསླབ་གཞི་བཅོས་བསྒྱུར་གི་རྨང་གཞི་དེ། བསླབ་གཞི་བཅོས་བསྒྱུར་གི་ནང་ན་བསླབ་གཞི་ཐོན་ཁུངས་ཟེར་གི་ཟིག། 课程资源 ཟེར། བསླབ་གཞི་ཐོན་ཁུངས་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། རང་གི་ཁོར་ཡུག་ན་ཡོད་ནོ་གི་མང་ང་ཟིག་སློབ་མ་ཁྲིད་བྱེད་གི་ཉན་སང་ཅི་ད་སོ། ད་གོ་ཆོད་གོ་གི། འདི་རྨང་གཞི་འདི་མོ་ཟིག་ཡོད་རྒྱུ་ན། འདིའི་སྟེང་ནས་འདི་བཞག་ན་ད་ཁུ་གི་མཐོ་ཚད་འདི་མོ་ཟིག་ཐོན་ཐུབ་ནི་རེད། ཁྱོས་རྨང་གཞི་འདི་ཐམས་ཅད་པོ་སྤོང་བ་དང་། དེ་ནས་ས་ཐོག་འདི་བཞག་ར། ཁུ་གི་མཐོ་ཚད་དེ་ཡར་ར་འདི་ཐོན་ཐུབ་ནི་མ་རེད། འདི་གི་མཐོ་ཚད་འདི་མོ་ཟིག་ན་གོ། འདི་ག་ངས་ཆི་ཟིག་བཤད་གོ་ཟེར་ན། འུ་ཚོ་མགོ་ལོག་གི་རིག་གནས་དང་སློབ་གསོ་འཕེལ་རྒྱས་འགྱོ་དགོས་ན། འཕེལ་རྒྱས་ཞེས་པ་དེ་མཐོ་ཚད་ཟིག་བཤད་དགོས་ནོ། ཆུ་ཚད་ཟིག་བཤད་དགོས་ནོ། འོ་ན་ཆུ་ཚད་དེ་ཐོན་དགོས་ན། རྨང་གཞི་འདི་མོ་ཟིག་གི་སྟེང་གི་ཡར་ར་བཞག་ན་ད་ཡར་ར་ཡོང་ནི་རེད། ཁྱོས་རྨང་གཞི་དེ་དབུས་ན་གཅིག་ར་མེད་ས་ཟིག་གི་ཡར་ར་སོང་ར། འདི་མོ་ཟིག་ཡར་ར་སོང་བ་དང་། ལོ་ 30 ཟིག་ག་སོང་བ་དང་ར། ད་རུང་མིག་ན་ཡོད་ནི་རེད། འདི་ཆི་བཤད་གོ་ན་ཡོད་གོ་གི་ཚང་མས། ད་དཔེ་བཞག་ན་ང་ཚོས་སྐད་ཆ་བཤད་པ་ལྟ་བུ་རེད། ཁྱོས་ཕ་མ་གི་མངལ་སྦྲུམ་ཆགས་པ་ནས་བཟུང་སྟེ། ད་ལོ་ 7 8 གི་ང་ཚོ་སློབ་གྲྭ་ནང་བསྐྱལ་རྒྱུ་གི་བར་ར། ཕ་མ་གིས་རྩིས་རྩལ་རོལ་ནོ་གི་སྐད་ཆ་དག་མོ། མགོ་ལོག་ས་ཆ་གི་དེ་མོ་སྐད་ཆ་གཙང་མ། དེ་མོ་ང་ཚོ་བོད་མི་ཟིག་མཚོན་རྒྱུ་ན་བཤད་ཐུབ་ནི་མ་རེད། དེ་སུའི་བཀའ་དྲིན་རེད་ཟེར་ན། ཕ་མ་དེའི་བཀའ་དྲིན་ཡིན་ར། ད་ཁྱོས་དེའི་རྨང་གཞི་སྟེང་ནས་ཁྱོས་ཡག་པ་ཟིག་ཡར་ར་ཁྱོས་མཐོ་ཅིག་གཏོང་ཐུབ་ན། ད་ཡིན་ན་ཁོ་ལས་ཉིན་ར་འུ་ཚོ་གི་བརྙན་འཕྲིན་ཁང་ལྟ་བུ། རྒྱང་བསྒྲགས་ཁང་ལྟ་བུ་ཟིག་གི་གཏམ་བཤད་པ་ཟིག་ར། ཁྱོས་མགོ་ལོག་གི་ཞ་ཞི་ཟིག་ཉ་བཤད་གི་ཤི་ར། ངས་དོ་ཚིགས་ན་ནིང་དོ་ཚིགས་འདི་གཏམ་བཤད་བྱེད་རྒྱུ་གི་འགྲན་བསྡུར་མང་ཟིག་སྤེལ། མགོ་ལོག་ས་ཆ་གི་ཨང་དང་། ན་ནིང་གཞེས་ནིང་། ན་ནིང་ར་ཨང་དང་། ད་ལོ་ར་ཨང་དང་མགོ་ལོག། དེ་ཆི་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། ངས་བལྟས་ན་མགོ་ལོག་གི་དགེ་རྒན་ཚོའི་བཀའ་དྲིན་མ་རེད། ཨང་དང་བླངས་ནོ་དེ། དེ་སུའི་བཀའ་དྲིན་རེད། དེ་ཕ་མ་དེའི་བཀའ་དྲིན་རེད། དེ་ཁོར་ཡུག་དེའི་བཀའ་དྲིན་རེད། འོ་ན་རྨང་གཞི་དེ་ཚང་མ་ཁྱོས་གཏོར་ར་བཏང་ང་། ད་ཁྱོས་རྒྱ་སྐད་གི་ལམ་ནས་ད་འགྲན་བསྡུར་ཟིག་བྱོས་ར། མགོ་ལོག་གི་མྱི་ཟིག་གིས་རྒྱ་སྐད་བཤད་རེས་ཀྱི་ཨང་དང་བླངས་ནོ་ན། ངས་རྣ་འཇོག་རྒྱག་དང་། ང་ཚོ་བོད་གི་རང་གི་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་རིག་གནས་འདི་བཟུང་ན་ད། ད་གཟོད་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ཨང་དང་བོ་ཡིན་ནི་རེད། ད་འཛམ་བུ་གླིང་གི་རྒྱ་མའི་ཐོག་འཇོག་རྒྱུ་ད། ང་ཚོ་བོད་མི་འདི་རྒྱ་མའི་ཐོག་ཧོན་གི་ལྕི་གི། རྒྱ་གི་རྒྱ་མའི་ཐོག་བཞག་ན་བོད་དེ་ཅང་ཡིན་ནི་མ་རེད་ད། ཁྱོད་ཅང་མིན་ན་ཐང་ད། འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་ཚད་ལྡན་ཟིག་གི་རྒྱ་མའི་ཐོག་བཞག་ན། ང་ཚོ་བོད་མི་འདི་ཧ་ཅང་རྒྱ་མའི་ཐོག་ལ་ལྕི་གི། ལྕི་ནོའི་རྟགས་ཆི་ཡིན་ཟེར་ན་དཔེ་བཞག་ན་འདི་ལྟ་བུ། ངས་འདི་ནང་ན་བཤད་ཡོད་ནོ་ཚིག་གཅིག་ར་རང་གི་ཚིག་མེད། སྔོན་གྱི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་རྣམས་ཀྱི་གསུང་རབ་གི་ནང་ནས་བླངས་ནི་ཏག་ཏག་ཡིན། ཨོ་ཡ། དེ་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ས་ཆ་གང་ཟིག་ལ་སོང་ནས་མཁས་པ་སུ་ཟིག་གི་མདུན་ནས་མེ་ར་ཁོ་རེ་བྱེད་དགོས་ན་ངོ་གནོང་མི་དགོས། དེ་གི་ད་རེས་གི་འཛིན་གྲྭ་འདི་ལྟ་བུ་ཟིག་བསྒྲིགས་ནོ་ངས་བལྟས་ན་ཧ་ཅང་བཀའ་དྲིན་ཆེ་གི་བསམ། རྗེ་རིན་པོ་ཆེ། རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་གི་རྣམ་ཐར་དེ་ཕྱོགས་གཅིག་ཏུ་བསྡུས་ན། ཚིག་ཀ་འདི་མོ་ཆ་ཚིག་ར། དང་པོ་རྒྱ་ཆེའི་ཐོས་པ་མང་དུ་བཙལ། བར་དུ་གཞུང་ལུགས་ཐམས་ཅད་གདམས་པར་ཤར། ཐ་མར་ཉིན་མཚན་ཀུན་ཏུ་ཉམས་སུ་ལེན། ཀུན་ཀྱང་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་དུ་བསྔོས། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་དུ་བསྔོས་ཟེར་ནོ་དེ་ཆི་ཟེར་ན། ཅི་བྱེད་ཐམས་ཅད་པོ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དུ་འགྱོ་རྒྱུ་ཟིག་རེད། ཐ་ན་རང་གི་དབུགས་ལེན་རྒྱུ་ད་ཚོ་ར་དེ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དུ་འགྱོ་རྒྱུ་ཟིག་རེད། ངས་བལྟས་ན། ད་ངས་གཞུག་ནས་བཤད་རྒྱུ་དེ། དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན། རང་ང་ཟླ་ཕོགས་གི་མང་ཉུང་གིས་ཁྱོད་དགེ་རྒན་གི་མཐོ་དམན། ཡང་ན་ཁྱོད་ཐོབ་ཐང་བླངས་ནོ་དེ་གིས་དགེ་རྒན་གི་མཐོ་དམན། ཡང་ན་གཟུགས་གི་མཐོ་དམན་གིས་དགེ་རྒན་གི་མཐོ་དམན། ཡང་ན་རྒྱ་མའི་ཐོག་བཞག་ན་རྒྱ་མ་གི་ལྕི་ཡང་གིས་དགེ་རྒན་གི་མཐོ་དམན། ངས་བལྟས་ན་མ་རེད། དགེ་རྒན་ཞིག་གི་མཐོ་དམའ་དེ། ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ཀྱི་རྒྱ་མའི་ཐོག་བཞག་ན་ཆི་མོ་ཟིག་ཡིན་དགོས་ནི་རེད། ད་རྒྱ་མ་ཟིག་ཡོད་ནི་ར། དགེ་རྒན་གྱི་མཚན་ཉིད་ཟིག། དེ་གི་ད་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་དང་སློབ་གསོ་གི་སྟེང་ལ་གནས་ཡོད་ནོ་གི་གནད་དོན་དེ་ཤེས། གནད་དོན་དེ་དག་དེ་སེལ་དགོས་ན་ཆི་གི་སེལ་དགོས་ཟེར་ན། ད་བསླབ་གཞི་དེ་དག་ད་གཙོ་བོ་ཟིག་རེད། བསླབ་གཞི་སློབ་གསོའི་སྲོག་ཡིན་པས། བསླབ་གཞི་སློབ་གསོའི་སྲོག་ཡིན་པས། རང་གི་རིག་གནས་ལ་མཁས་ཤིང་གཞན་གྱི་རིག་གནས་ཤེས་པའི་ངང་། དུས་དང་མཐུན་པའི་བསླབ་པའི་གཞི་སྒྲིག་པ་བོད་ཀྱི་ཁུར། དེ་ངས་དེ་རིང་འདི་བཤད་ནོ་གི་ནང་དོན་དེ་ཚིག་ཁ་རེ་བསྡུས་ན་ཡང་དེ་ཡིན། དགེ་རྒན་གིས་ཆི་ཟིག་སྒྲིག་དགོས་ནི་རེད། བསླབ་གཞི་དེ་སྒྲིག་དགོས་ནི་ར། ཁྲིད་དགོས་ནི་རེད། གལ་ཏེ་བསླབ་གཞི་གི་སྟེང་ན་གནད་དོན་བྱུང་སྟངས་ཞིག་ད་གཟོད། ད་ཁྱོས་དགེ་རྒན་གིས་རང་ང་ཁྲིད་གི་སྡོད་མི་དེ་རེད། འུ་ཟོ་བོད་ར་དང་མ་ཡིན་ན། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གིས་གསུངས་ཟིག། རས་ཆུང་བ་གསུངས་ནི་ཟིག་ར། ད་ངས་དེ་ཟེར་གསུངས་ནི་མི་དྲན་གི་ར། གང་ལྟར་ཀྱང་ཁྱོས་སྣུམ་འདོད་ན། བྱེ་མ་བཙིར་ཡོང་ནི་མ་རེད་ཟེར། གོ་བ། བྱེ་མ་འདི་བཙིར་ན་བྱེ་མའི་ནང་ནས་ཡོང་ནི་མ་རེད། འོ་ན་ཆི་ཟིག་གི་ནང་ནས་ཡོང་ནི་རེད་ཟེར་ན། ད་དེ་གི་འུ་ཟོ། ལོག་གི་དེ། གོས་རྩིས་དེ་བཙིར་ན་ད་ནང་ནས་ད་སྣུམ་ཡོང་ནི་ར། མར་འོ་མ་དེ་བྱུགས་ན་ད་ནང་ནས་མར་ཡོང་ནི་ར། ཆུ་བྱུགས་ན་ནང་ནས་མར་ཡོང་ནི་མ་རེད། དཔེ་དེ་བཞིན་དུ་ང་ཚོ་བོད་གི་སློབ་གྲྭ་ནང་ནས་སྤྱི་ཚོགས་དེ་ཕན་པ་ཡོད་ནི་ཟིག་ར། སྤྱི་ཚོགས་དེ་ཐོག་ཏུ་འུ་ཟོ་གི་གནོད་པ་སྲུང་རྒྱུ་དེ་མོ་གི་མི་རབས་དེ་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་དགོས་ན། ང་ཚོ་ལོ་ངོ་སྟོང་ཕྲག་མང་རིང་གི་ཉམས་མྱོང་དེ་རྨང་གཞི་བྱས། ཉམས་མྱོང་རྨང་གཞི་གི་སྟེང་ནས་ད། འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་རིགས་གཞན་དང་གཞན་གི། ད་ཁུ་གི་ལག་ཆ་དེ་ཚུར་དྲངས་ན། ད་གཟོད་ཡིན་ན། ད་དུས་དང་མཐུན་ནི་གི། ད་ས་ཆ་གི་ཡིན་མཁན་དང་མཐུན་ནི་ཟིག་སློབ་གསོ་ཟིག་སྒྲུབ་ཐུབ་རྒྱུ་རེད་བསམ། མགོ་ལོག་ཁེར་རོ་མ་རེད། ང་ཚོ་བོད་གི་ས་ཆ་ཡིན་ན། གང་དང་གང་ཡིན་ན། ང་86གི་ལོ་ནས་བཟུང་སྟེ། རྒྱལ་ཡོངས་གི་དེ། བསླབ་གཞི་ཞིབ་བཤེར་ཨུ་ཡོན་ལྷན་ཁང་གི་ནང་ནས་ལོ་མང་ང་ཟིག་བྱ་བ་བསྒྲུབས། བསྒྲུབས་ཡོང་ན་ད་ང་གནད་དོན་མང་ང་ཡོད་རེད། དཔེ་བཞག་ན། རང་གི་རིག་གནས་མ་ཤེས། གཞན་གི་རིག་གནས་མ་མཁས་ན། ད་ང་གྲངས་རིག་པ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། གྲངས་རིག་པའི་ཐ་སྙད་ཟིག་ཡིན་རྒྱུ་ན་ར། ཁུ་ཁུ་ཡིན་ན་ད་སྒྲུབ་ཐུབ་ནི་མ་རེད། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན། ང་ཚོ་འདི་数学གི་ནང་ན་平面ཟེར་ནི་ཟིག་ཡོད་ག། 平面ཟེར་ནོ་དེ་ང་ཚོ་བོད་ར། ངོས་མཉམ་པོ་ཟེར་ནོ་དེ་རེད། བོད་གི་སྐད་གི་ནང་ན་ཡོད་ནི་རེད། ངོས་མཉམ་པོ་ཟེར་རྒྱུ་ད་སོ། ཨ་ཡེ་རྒན་མོ་ཟིག་ན་ཤེས་ནི་རེད། འོན་ཀྱང་ད་འདི་ན་ནིང་གཞེས་ནིང་མཁས་པ་ཆ་ཚིག་ཚོགས་བསྡད་བཏང་ནས། བོད་གི་རྩིས་ཡང་མི་ཤེས་ནི་ཟིག། དེ་མོ་སྐོར་ཟིག་བསྡུས་བསྡད་བཏང་ནས། ད་平面ཟེར་གོ་ནོ། 平ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ད་སྙོམས་པོ་བྱས་ནོ་གི་དོན་རེད་ཟེར། 面ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ངོས་རེད་ཟེར། ད་སྙོམས་ངོས་ཟེར། ས་ཉ་བཏགས་སྙ་ན་རོ་སྙོ། མ་ས་བཞག་སྙོམས། ང་ན་རོ་ངོ་ས་བཞག་ངོས། ད་དེ་གི་བསྒྱུར་བཏང་། དེ་གི་བསྒྱུར་ནོ་གཞུག་ནས་ད་ཆི་ཟིག་ལོག་སོང་ཟེར་ན། ད་ངས་ཁི་ཆོ་དོ་ཚིག་ཟིག་ར་ངས་ཚོགས་འདུ་ཟིག་ལ་དཔེ་དེ་བཞག་ནས། ད་དེ་འདྲ་བོ་དེ་མོ་མང་ནི་རེད། རང་གི་རིག་གནས་མ་ཤེས་ན། གཞན་གི་རིག་གནས་མ་ཤེས་ན། རང་གི་རིག་གནས་མ་མཁས། གཞན་གི་རིག་གནས་མ་ཤེས་ན། དེ་མོ་འབུད་རྒྱུ་མང་ནི་རེད། རྒྱ་ཡིག་གི་སྟེང་གི་平ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཆི་ཟེར་ན། རྒྱ་ཡིག་ར་བོད་ཡིག་གཉིས་འདྲ་ནི་མ་རེད། འུ་ཚོ་བོད་གི་བྱེད་འབྲེལ་ལས་ཚིག་དང་བྱེད་མེད་ལས་ཚིག་དེ་སོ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 ་ར། སྙོམས་དང་མཉམ་གཉིས་ཀ་རེད། མཉམ་མཉམ་ཟིག་རེད། ཆི་ངའི་མཉམ་མཉམ་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། དེ་བྱེད་མེད་ལས་ཚིག་ཟིག་རེད། དེ་ཁོ་རང་བཞིན་གྱིས་མཉམ་པོ་ཡིན་ནོ་དེ་བཤད་ནི་ར། སྙོམས་ཟེར་རྒྱུ་ད་སོ་ཁྱོད་སོང་ང་ལྕགས་ཁེམ་ཁྱེར་སོང་ང་། ད་དེ་ས་དེ་སྙོམས་ཟེར་རྒྱུ། དེ་བྱེད་འབྲེལ་ལས་ཚིག་ཟིག་ར། འོན་ཀྱང་རྒྱ་ཡིག་གི་སྟེང་གི་平ཟེར་གོ་ནོ་དེ། བྱེད་འབྲེལ་ལས་ཚིག་ར་平ནི་རེད། བྱེད་མེད་ལས་ཚིག་ར་平ནི་རེད། འོ་གི་ཁི་ག་ས་ཡང་རྒྱ་ཡིག་གི་སྟེང་ན་ཡོད་ནི་མ་རེད། ད་ཁྱོས་འུ་ཅོ་བོད་ཡིག་ག་བསྒྱུར་རྒྱུ་ད་སོ། སོང་ང་སྙོམས་བཞག་བཏང་ན་ཁི་གི་བྱེད་འབྲེལ་ལས་ཚིག་གོ་བཏང་ཟིག། ད་རྒྱ་ཡིག་གི་ནང་དོན་དེ་བྱེད་མེད་ལས་ཚིག་དེ་བྱེད་འབྲེལ་ལས་ཚིག་གི་སྟེང་ནས་བཞག། ད་ཁི་གི་བསྒྱུར་བཏང་ར། དེ་ནས་ནོར་འཁྲུལ་གཅིག་རེད། དེའི་འཕྲོ་ནས་平面ཟེར་རྒྱུ་ད་སོ། 平དེ་ཁྱད་ཆོས་རེད། 面དེ་ཁྱད་གཞི་རེད། ཁྱད་གཞི་དེ་ལ་གནས་པའི་ཁྱད་ཆོས་དེ་བསྟན་པ་ར། འུ་ཚོ་བོད་སྐད་ན་ཅི་སྟེ་ར། འདི། དཀར་ཡོལ་ཀོར་ཀོར་ཟེར་རྒྱུ་ན། རྭ་རྣོན་པོ་ཟེར་རྒྱུ་ན། རྡོ་དཀར་པོ་ཟེར་རྒྱུ་ན། ཐང་ཆེན་པོ་ཟེར་རྒྱུ་ན། འོ་ན་ཁྱད་གཞི་དང་ཁྱད་ཆོས་གཉིས་ཀྱི་ནང་ནས་དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན། རྭ་རྣོན་པོ་ཟེར་རྒྱུ་ན། རྣོན་པོ་དེ་ཁོ་གི་ཁྱད་ཆོས་ར། རྭ་ཟེར་ནོ་དེ་ཁོ་གི་ཁྱད་གཞི་ར། ཁྱད་གཞི་དེ་ལ་གནས་པའི་ཁྱད་ཆོས་དེ། འུ་ཚོ་བོད་ཀྱི་ཁྱད་ཆོས་དེ་དག་ནི། རྡོ་དཀར་པོ་ཟེར་རྒྱུ་ད་སོ། ཁྱད་ཆོས་གཞུག་ན། ཁྱད་གཞི་སྔོན་ན། རྒྱ་དེ་ཡིན་ནི་མ་རེད། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་平面ཟེར་རྒྱུ་ན། ད་明亮ཟེར་རྒྱུ་ན། 重物ཟེར་རྒྱུ་ན། འདི་ལྗིད་མོ་ཟིག་རེད་ཟེར་ན་重物ཟེར། ཁོ་གི་ཁྱད་ཆོས་དེ་སྔོན་ན། ཁྱད་གཞི་དེ་གཞུག་ན། རྒྱ་གི་བྱེད་འབྲེལ་ལས། ད་དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་ལས་ཚིག་ཟིག་ཡིན་ན་ལས་ཚིག་སྔོན་ན་ཡོད་ནི་རེད། ཁི་ག་ད་གི་དེ། རྒྱ་གི་ཡི་གེ་ར་བོད་གི་སྐད་གཉིས་ཀ་རིགས་གི་སྟེང་གི་སྐད་གི་སྟེང་ནས་མི་འདྲ་ས། ཁི་གི་གྲུབ་སྟངས་གི་སྟེང་ནས་གཏན་ནས་མི་འདྲ་ནི། དེ་ཅིག་མ་ཤེས་ན་ད་平面ཟེར་རྒྱུ་ད་སོ་འདི་དེ་平དེ་ཁྱད་གཞི། ཁི་གི་ཁྱད་གཞི་སྔོན་ན་ཡོད་ནི་རེད། ཁྱད་ཆོས་གཞུག་ན་ར། ཁྱད་ཆོས་སྔོན་ན་ཡོད་ནི་རེད། ཁྱད་གཞི་གཞུག་ན། འོ་གི་ཡིན་ན་ད་གི་ཁྱད་ཆོས་དེ་གཞུག་ན། དེ་གི་ད་གི་ཁྱོས་སྙོམས་ངོས་ཟེར་བཏང་ན་འོ་གི་སྐད་གི་གྲུབ་སྟངས་དང་འགལ་སོང་། འོ་ན་ཆི་ཟིག་དགོས་ནི་རེད་ཟེར་ན་ངོས་མཉམ་ཟེར་བཏང་ན། ངོས་མཉམ་ཟེར་བཏང་ན་ངོས་མཉམ་པོ་ཟིག་ཡིན་པའི་དོན་རེད། ད་ངོས་མཉམ་ཟེར་རྒྱུ་ད་སོ་མཉམ་དེ་ཁྱད་ཆོས་རེད། ངོས་དེ་ཁྱད་གཞི་རེད། ད་རྡོ་དཀར་རོ། རྭ་རྣོན་པོ། ཁང་བ་དྲོན་པོ། གཟུགས་ཆེན་པོ། འོ་གི་འུ་ཚོ་སྐད་ཆ་གི་དེ་གྲུབ་སྟངས་གི་ཁྱད་ཆོས་དང་ཡང་འགལ་བ་མ་རེད། དེ་གི་ད་ཁྱོས་སློབ་ཁྲིད་ཚད་ལྡན་ཟིག་ཡེད་དགོས་ན་འོ་གི་རིག་གནས་མ་མཁས་ན། ད་དེང་སང་གི་数学ལ་སོགས་པ་དེ་ཁྲིད་མི་ཐུབ་གི། ངེས་དེ་ཟིག་གི་རེད། ཁྱོས་གལ་ཏེ་འོ་གི་སྐད་དང་མཐུན་ཟིག་ཁྲིད་མ་ཐུབ་ན་སློབ་མ་གི་བསམ་བློ་གི་སྟེང་ན་ཡོད་ནོ་གི་ཁི་གི་རིག་པ་དེ་དག་དེ། རིག་པ་གོམས་པའི་རྗེས་སུ་འགྲོ་ཟེར། ཁི་ག་གོམས་པའི་ད་ཡོད་ནོ་གི་རིག་པ་དེ་ཆི་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད་ཟེར་ན་ད། རང་གི་ཕ་མ་གི་ན་ར་བརྒྱུད་ཡོང་ནོ་གི་ད་ཁྱད་གཞི་སྔོན་ན་ཡོད་རེ་ཁྱད་ཆོས་གཞུག་ན་ཡོད་ནོ་གི་སྐད་རིགས་དེ་གོ་ནི་ད། དེ་གི་ད་སློབ་མ་གོ་མི་ཐུབ་ནི་རེད། རང་གི་སྐད་ཆ་དང་འགལ་སོང་ན། ད་ཆི་ཟིག་བཤད་གོ་ནོ་བསམ་པ་རེད། སྙོམས་ངོས་ཟེར་གོ་རྒྱུ་ད་སོ་ད་སོང་ངེ་ཆི་ཟིག་སྙོམས་དགོས་ནི། དེ་བཞིན་དུ་ད་དེ་མོ་མང་ང་ཡོད་གི། ཧ་ཅང་མང་ང་། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་ཐིག་ལེ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཚོ་དེང་སང་ཀླད་ཀོར་ཟིག་རེད་ཟེར། ཀླད་ཀོར་ཟེར་ནོ་འདི་མགོ་ན་ཡོད་ནོ་འདི། འུ་ཟོ་ཨོཾ་གི་མགོ་ན་ཀོར་ཀོར་ཟེར་ནོ་འདི་མྱིང་ང་། ཨ་གི་མགོ་ན་ན་རོ་ཟིག། ན་རོ་གི་དཀྱིལ་ན་ཀོར་ཀོར་ཟེར་ནོ་འདི་མྱིང་ང་ཀླད་ཀོར་ཟེར། ཀླད་ན་ཡོད་ནོ་ཀོར་ཀོར། དང་མ་ཡིན་ན་འུ་ཟོ་བོད་གི་སྐར་རྩིས་གི་ནང་ན་སྟོང་བའི་གནས་སུ་ཐིག་ལེ་བཀོད་ཟེར། ཐིག་ལེ་ཟེར་གོ་ནོ་ཐ་སྙད་དེ་གནའ་སྔ་མོ་སྔ་མོ་ནས་བཟུང་སྟེ་ཡོད་ཟེར། ཡོད་ནི་རེད་ད་ར། དེ་ཚང་མ་ཡིན་ན་ད་དེང་སང་མ་བཀོལ་ནི་རེད། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་正负ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཚོ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ནོར་བུན་ཟེར། མ་ཡང་བཟོད་པ་རྒྱལ་མཚན་གིས་བསྒྱུར་ཡོད་ནོ་གི་ཁོ་ཚོ་གི་རྒྱ་རྩིས་གི་ནང་ན་དེ་ཡོད། སའི་གོ་ལ་གི་ར་ཉི་མ་འདི་དག་འདི་ཁ་ཡིན་ན་ཉི་མ་ར་ཟླ་བ་འདི་འཁོར་རྒྱུ་ད་སོ། ཁི་ག་འགྲོས་སྙོམས་པའི་འགྲོས་ཟིག། ཁི་གི་ཆ་སྙོམས་གི་འགྲོས་ཟིག། མཚམས་མཚམས་ན་ཡིན་ན་ཁི་གི་རྐང་བའི་དབང་གིས། མཚམས་མཚམས་ན་ཡིན་ན་ཆ་སྙོམས་ལས་ལྷག་མ་བུད་འགྲོ། དེ་གི་མྱིང་ང་ནོར་ཟེར། མཚམས་མཚམས་ན་ཡིན་ན་རྐང་བའི་དབང་གིས་ཁི་གི་དེ་ཆ་སྙོམས་དེ་མོ་ཟིག་འཇུག་མི་ཐུབ་ནི། དེ་གི་མྱིང་ང་བུན་ཟེར། དེ་ཡིན་ན་སྐར་རྩིས་གི་ནང་ན་ཧ་ཅང་